Goden Dag mitnene, dor bün ik noch es mal weer. Ik woll u vandage noch es mal weer so'n Märchen vörlesen, wat de Grimms Bröörs sik utdacht un opschreven hebbt, un dat hett De Sterndalers. Et was es en mal en kleen Deernken. Dat leven ganz allene, wegen at siene Moder un ok sien Vader al storven was. Et was so arm, dat et kien Dack över'n Kopp sien egen nöömde un et ok kiene Bettstee mehr to't Slapen hadde. Dat eenzige, wat em noch tohöörde, was dat Tüüg, wat et an Lieve hadde, un noch 'ne kleine Knuven Broot, wat em en Meeske met en good Hatte schenkt hadde. Et was recht fromm un hadde en good Gemööt. Et vertruen op den Herrgott, dat he wall alles recht maken dee. As et so dör't Feld leep, kweem em 'ne armen Mann entegen un bedeln em üm en Stücksken Broot an. Et hadde Metleed met em un gaff em dat Stück Broot to't Eten. En betken later stönn dor en klein Meiken un soog recht verfroren ut un bedeln: „Ik hebb so'n kollen Kopp, kannst du mi nich diene Müske geven?“ Dor trock et siene Müske van de Hore un verschenken et an dat kleine Deernken. As et wieder güng, worde et noch weer van en ander Kind anbedelt, em sien Liefken to överlaten, un dat gaff et em dann ok noch af. En betken later woll en kleinet Meiken ok noch sien Röcksken hebben, so dat et bloß noch sien Underhemdken an Lieve hadde. Nu was 't ok buten al düster worden un et kweem in en stockdüstern Busk. Man ok dor kweem em en armet Kind in de Möte un froog, of et nich sien Hemd afgeven kunn, un dat gaff dat kleine Deernken ok noch af. Et dachte: „Hier is 't ja düster, un et süht nüms, wann du hier ahne Hemd stehst.“ Apatt, as et so nakend dor stönn, felen de Sterne van Himmel herunder, un dat wassen luter blanke, goldene Dalers. Et folen sien Hemdken to 'n kleine Schötte un sammeln alle Dalers dor drin. Nu harr et so vööl Golddalers, dat et bes an sien Levensende dorvan good leven kunn. Nu holt u kregel, un ik segg: Good gahn.